Pai ashiyapitsanajiri amana pisa charintaini. Ashiyanaji antamiki amaye. Noshikanakaikari. Noshaninkanari metiya. Ayanakiro pairani. Naaka nashi nanaini yaanakiro. Yaanakiro kirinka, ipimantakiro, ipimantakiro. Yaantakiro tonkamentotsi. Kiriebo tsimatsi, ina. Tsimatsi ayape, osaikintsi irori kirinka. Tsimatsi. Irishinto? Irishintopaye te ayotakoteri naaka, ayotakoteri. Tsimatsi irishintopaye irirori. Itomi? Itomi ejatsi. Te niyoteri itomi naaka. Nokimakoventziri Kiriebo. Guairi. Irero. Un ratito. Sí. ¿Cómo usted? Tsinampaite, akante, pikotsivaite, avavakiata. Pikotsite aviroka. Ajá. Irotaki akantziri ayari. Pikotsiventavakina avirori. Nomakoryaavakita. Makotapakina. ¿Qué va a decir? Me bromea, dice, es cuando poka, yareetapaki: tekatsi noyari. Tekatsi, pipavakina noyari, notashatsi. Ah, sí. Pamakina noyari, piyetavakina. ¿Y qué usted va a decir? Tekatsi, tekira nokotsivaiteta. Tekira nokotsivaiteta. Tekira nokotsivaiteta. Piranto pinatsi, dice. Piranto. Costumbre, ay, costumbre. Atsinampavaka. Cuando areetapajarika, tekatsi, te noya. Pipiyotakiri pirekite aka. Pipiyotakiri, kaari pipokanta piñena. No, a veces te nojate, te nojate noñero. Pipiyotakiri pirekite, noñaka, kaari pipokanta piñena. Ah, eso. Sí, esa es una broma también. Eso es perfecto. Broma, sí, digo. Kametsataki. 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 Pashini. Así, pues, así es. Eso bromeamos nosotros. Naaka invita. Así. Yo te bromea, akantavaka, pikotsivai, kaari pikotsivai. Sí, kamaki. Ikamanaki, pero sano, como hoy día jueves, opokaji nari, novanike, nokatsitaki nari. Nokamarankaki, noshijataka. Areetapa el viernes. Iro nojataje Marishkariki. Iro nojataje, osaiki domingo kana. Jee. Enfermo, katsitaki. Viernes. Están caminando. Caminata. Mañana me voy el domingo. Ya. A mi hijo, notomi, nokantakiri, nokachatapanante, nokachatapanante, chavore, nanaje. Naminakiri enfermo, katsitaki, pues. Apikante pikachati. Nokantaki nokachatatsi, noshitachana. Sábado mamisheni. Nishinto antaro, aya nishinto antaro. Ina, ikamachi tío. Nasankane. Asakresi. Naminapaki. Paita kantakimirika nokamachi? Nomishitaka ichikakina kamari. Chikakina chiki chiki chiki. Ay, ay. Itsatakina janta mi costilla. Te naajiro, eero nashitakotaje, kama. Esta hora. Ya está, las 11:23. Estaba este sano. Mapokashitana kama. Mishitakiri kamari chikakiri, tsatakiri. Keri ayaajiromi ivataja, yaajiro, te yaajiro. Kanta ashitakotaja, ahora kamaki nokamachi. Te noñaajiro, naajiro. Te noñaajiro, naajiro nomiriki. Aviro keishitana hermana, korakitatsi hermana, korakitatsi hermana, korakitatsi hermana. Se fue. Ya va a cumplir pe agosto 28. Nari nomanchataki, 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 ya me sanaba un poco. Más bien ahora me recupera un poco. Navisakotaki kapicheni. Te nokimajiro nokatsita. Acá nomás mi cabeza. Noito nomás es. Un poco, noito es nomás. Nosavekitanaki, katsitakina. Nosavekitanaki, katsitakina. Ajá, duele. Paita? Así, hermana. Entonces nokamantakiri. Ina irori pokajiro de Mariscal, okamantakiari. Areetapaka martes, miércoles, jueves, anajiri nishinto. Cuando kamapaji, a venir a avisar todo. Ha cambiado sus hojas. Paita kantakimirika, ina? Kamacheta, ina. Anajiri nishinto jueves, como hoy es jueves. Viernes, sábado, a las 11 de la mañana kamaki mi mamá. Así, cuando mi hermano pokaki, iro kamapainti. Iro jatsita Silvia. Así que, hermana. Omatsikakiro iina. Iina. Iina, tsimatsi iina. Iina, tsimatsi iina. Yookakiro. Eta no, te ininti yookiro iriri mi hermano. Te ininti yookiro. Iro omatsikantakari ikamitapaki. Aje pashini. Pero te ai hasta. Te ai. Imatsikakiri. ¿Será? Mapero es. Iina ashaninka. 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 ¿Dónde habrá aprendido eso? Ahí, ahí, ahí es lo que yo le he dicho, paga. Osaiki. Osaiki ahora acá. Osaiki ahorita Mariscal, osaiki iroñaaka y que ande truque. Acá, este, ¿cómo se llama? Puente, puente, allá. Y cuando Oxapampa, para ir allá, ¿no ves puente? Para ir allá, Oxapampa, ahí. Ahí. Ari osaikiri iroñaaka, pues, este café. Ari osaikiri onintani. Matsi onintani. Matsi onintani. Matsi onintani. Pero te nojate. Te noninti noñero. Ya va a ser un año, pues, este, agosto 28. Falta poquito, ¿no? Ah, sí. Luego está aquí, niña. Mishitanajiro. Pero mishitanajiro. Maperotaka. Mishitanajiro. Maperotaka. Nokamantakiri mi hermana. Ari piajatsi irori, va a volver. Piajatsi irori. Así igualito va a sufrir. Pinta que mi hermana sufre bastante. No, noninti iya. Noninti iya. Iwana hial. Amta. Matska. Matsikakiri. Voy a tomar. Nunca. Matsikakiri. Ya nunca voy a tomar ya. Tsimatsi, tsimatsi tantsi Mariscal Cáceres, Kishitari. No, ¿Kishitariki? Tekatsi. Tekatsi. Ella única. Aparoni ella. Onde acá oyotakiro, osaiki allá cuando Mariscalki, te omatsita. Acá hay owamitaki pashini matsi. Como piyanaja mi hermana Iñer, piyanaja, ai matsi ayap. Owamitakiro irori. Owamitakiro acá, Kishitari, ¿no? Tekatsi. Yo tomo también. Allá matsita. Owamitakiro pashini. Chori. Chori. Ay, mamita. Martes enseña. Viernes enseña. Owamitiro viernes, martes, viernes, martes, viernes. Ya, oyotajiro de martes. Martes. Bueno, te, te nonintiro, no kamitsatatsi. Ya se mató, el seis se mató. Así es. Entiendo. Nunca me ha, mi hermano. Le ha avisado un amigo. Tsika okanta Mariscal, te nojate ahora, te nojate. Tsimatsi noyaariri también, este, Elías, te nojate noñe. Ah, sí, menor, ¿no? Ajá, no, último. Te nojate, pues, ikatsikirika, ikatsikirika, nojate, yare. Ahí está, ahí está, irishintopaye, irishinto. Juliana, Aldo, Ángel, nada más. Los demás allá. Tsipataro Irina. Elías iina Marisa. Marisa. Ah, Marisa irori, onatsi irori, noyaariri último. Marisa onatsi irori. Irori Marisa es chori, kaari ashaninka. Irooma iroka iina José ashaninka. Allá oyotajiro anta omatsikake. Ari otsimiri matsi. Marisa, chori. Ya. Tiene ishaninka, irentsitepaye. Irentsite, oshekita irentsite. Tsimanaki trata nietos. Irisharipaye. ¿Pisari, pisaro? No, nishinto, último. Un grande nishinto. Y de compañero. Compañero. Aparoni nishinto último. Último. Aparoni shirampari sa chakra. Aparoni notomi. Iroka nishinto último. Acá mayor, Jenny, Carmen. Aparoni kamaki. Ako pero varón, ishinto. Sabes. ¿Pishinto kamaki? Nishinto kamaki aparte. Yo tengo mi nieta, apite. Una está estudiando acá, este, San Martín, Pangoa. Ah, ya terminó su instituto. Saro, ya, en Lima. Ahí está Huanco, Huanco ahí. Ya. Kantsimeri ispanki. Ajá. Nishinto aka antaro. Ah, tsipanampirina antaro, nishinto. Ah, matsaro nishinto. Ironta ajatsi, irojatsi nishinto osaiki, ojatatsi Huancayo. Ijataka ashaninka yonta janta isaiki. Kanta. Kanta naka impita. Ana, noshinto. Shani. Apachori. Antamina apachori. Ama kirairo osheki. Katsi, ¿shipibo? Shipibo. Tikatsi, aparoni shipiwaya. Aya shipiwaya. Uno, aparoni. Ah, shipiro, ¿no? Jataji shipiwa katsi. Pura ashaninka. Aparoni shipiwaya. Ay, nishikini. ¿Ninka jiwatatsiri, comunera? Nishinto. Nishinto ha viajado Huancayo. Jefa. Bebe. No digas así, no te van a dar. Chapo. No hay mucha gente, ¿no? No hay mucha gente, ¿no? Tikatsi. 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 Oshekita, yo ta thonkya kami. Kamaji María ranka, María. Hasta yo wankomaki pairani. Yo tengo, compite naka, compite iroñaaka 2 años. 2 años cumplió ahora, patranki iroñaaka mayo. 25 mayo. Cumplí por mayo, en 2 años. 25 mayo. Yo te quintana que kama. No hay masato. No hay masato para mí. Chapo ma. Ah, noñaamati kañoña. Allá no lo hará así de lleno, hija. Ah, ese es chapo de plátano, largo. Ya voy a hacer ya, Lea. Esa mierda no sabe hacer masato, pues. ¿Paita pantsiri? Claro. Nantsiri. Kitaitiriki. Nantsiri noshintawaitsi noyari. Tsimatsi noyari. Aino ke. Iro nantsiri. Irotaki nantsiri yora corona, maatsi corona aino. Ay, no se puede poner, tatsiri malogrando. Mira. Yo tengo igualito. Ah, harto está. Tyinanti novio jaka. Para apato San Juan, ari novio de acá, San Juan. Kitsarentsi, tsarato. Ari noviro, noviro que. Aritaki intyo iro nantsiri ñare. Yamanantaiti, aya nonintsi nojati irimashiki nopimanti. Cuando hay, iro ikantaitsika feria. Te mantsiyatara, apiti nojati. Ahora te, amatakotajanaka pisha nojati ahora. Ani nojati. Ay, y mi nieta en Lima está. Mi nieta, dos nietas. Tres nomás ha dejado. Kamakitsi nishinto. Mawa. Aparoni shirampari. Dos tsinani. Notsimaki ka Yorinaki, amanakena ina jaka, nosaiki jara Chonchoyako pairani. Ari isaikiri abuelo. Iroñaaka airiro abuelos. Iri amanajanari ina. Nosaiki Chonchoyakoki pairani. Había iroñaaka iyara aparoni amaisha kantaitarorika iroñaaka Chonchoyako. Aparoni amaisha. Yayiro irori nosheninka. Asheninka, asheninka. Nashita irori yanisha, nashita ashaninka. Yaki iroka ashaninka. Eso tía de mi mamá. Iniro tsorirori ina. Noniro. Saikatsi Chonchoyaki, katanta iroñaaka Chonchoyako. Saikiri pairani pueblo, te digo, de acá, ashaninka, Chonchoyako. Tanta ashaninka pairani. Pankotsi. Yoshiriri pairani iwawani. Pawa, yosaitsiri pawa. Iwanitsiri pawa. Iwanitaitsiri pawa pairani. Itsomantanaka rika iroñaaka iroka ikantaitsirika invasión pairani. Ipokaki osheki chori. Irojatsi ijatantanari jaka. Ay, jero okishiki. Ari yosapajiri. Ari yosapajiri pairani pawa. ¿Ninka shimiriki? ¿Shamiriki? Atziri, ¿esa es una persona o no? ¿Shamiriki o qué? Shamiriki, aritaki isaiki Shamiriki, ikinanahiri pairani haka, isaiki haka Shamiriki. Isaiki anta paari atumaranki ari Shamiriki. Kamahi iroña. Kamahi. Yantsi, yantsi imonki tsitsi. He, he. Amaniri. Yamaniri. Yamaniri. Yamaniri yora paamari rio. Yamanahetzi maaroni ashaninka pairani yamanahetzi paamari. Ehe. Aka también iroñaaka aka tsika ikanta tsikata cruz kinta. Ari yamaniri pawa pairani irio paamari. Yamanahetziri pawa. Paamari, pawa paamari. Iroñaakama. Ya no hay. Cortado ya. Allá, pues, kirinka es. Tzimatsi amanaitzi paamari. Ahora, acá no. Allá, tonka tapakari ahora. Ashaninka, ashaninka pairani, saiki. Pueblo, tu pueblo, ashaninka pairani, mis abuelos. Ahora tekatsite kiri. Tekatsite samani. Por chota. Y también nos quiere. Yoka hi más adentro. Fíjate, acá, acá no hay animal. Tekatsite maniro, tekatsi samani, yatahi. Ya sabemos que eero ahatzi. Te ametakaro yara asaiki, anampiki pairani. Eero ametapaha ahatahirika anta kirinka, eero, te na, eero nameta. Me gusta comer tanta, tomar gaseosa. Allá en monte, ¿qué cosa nowapahari? Yo, eero nowapahari poshatatsi. Eero nowapahari maniro, samani. Ari yashanakina. Una semana nosaiki, ari nosaikaki. Iromaha, por años, eero nameta. Ari nokamaki de antojo. Ñamatapaharo gaseosa. Aritaki pe entyo. Irotaki nokantaitziri naari. Ñaawetsi. Eero nametaha nohatahe kirinka. Niri, niri kamisataki. Nipiyote Shimonka, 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 ipoña Mariscal Cáceres. Ajá, kamaki. Kamaki Shimonka iriroripa. Kamaki. Kamaki Shimonka, kamaki yora Akoñare, kamaki yora Iroeshi, kamanaki maaroni. Iri kamanaki niri. Niri, niri Crispín. Intanakarori kamaki. Wakira kamairo watahi niro ware. Pairi intakarori kamaki apaani. Ikamaki apaani. Yoihatanakiri Simón. Yoihatanakiri Akoñari. Ya, yoihatanakiri Iroeshi. Wakito kamairo nkote ina ya kamamiro. Niniro na. Tiempito ya pues. Iroishi, iñaani wiracocha, ¿paita Iroishi? Shirontare. Shirontare. Iroishi Shirontare. Iñaaniki. ¿Y castellano qué? Castellano que es Luis. Luis. Ah, Luis. Akoñare es Guamán. Tekatsite intanakarori, ¿no? Tekatsite intakanta. Intanakarori. Kats, ya, tongete ikamanaki intanakarori. Kamaita. Moina, ¿no? Kamaita. Yoteki nokamaki naari, ¿no? Yoteki nokamaki naari, entyo, ari piñahena. Aunque sea de lejos, pongas vela. Wahena vela. Bueno, mi cuñado es lejano. Él iba a Te mare. No, usted va a vivir muchos años más, ¿no? Diario va a montear. Pamana nihara, pihan azúcar. O escucha. O ya ese padre ya como estaba acostumbrado. Tráigame masato. Isari. Ah, no sabe. De su esposa, a su costado, dormían los dos, ¿no? Él dice, no sabía cómo iba al monte. Ari, no sabía cómo iba. Areetapako karatapaki, entya. Ha salido.